Idi paggalungnge tabe, saya minta maaf ini. Iya ko to melo mappanobine, iya ko weddingngi massempajang sunnaki jolo. Ya, massempajang sunnaki jolo, massempajang sunna hajat atau sholat sunnah biasa. Doang rakammo, purai matu ero to melo doang. Eh, Puang, narapisi wettunna kasi e, meloka mattaneng e. Iya mattaneng, Puang, idi pakke wassele. Iya galung mite asena mabbua de gaga. Buana mi asena nita. Itu? Iya ji ko massui ko ele ina sawi mabbuani aseku, aga matto gennero. Napatinro-tinroki Puang Allah Ta'ala, napabbua aseta. Napa isanya de gaga cau itu, iya kongka melo pagau ko ki Puang Allah Ta'ala marillau. De galengnge. Makkotoro matu ko melo siki mappasangki. Idi na pammulaiwi. Jadi ko purani nang iya sempajangeng to melo doang, idi pammulaiwi ko to me mattaneng. Itu? Sebelumna no patana gajie, idi jo pammulaiwi. Ibacani makkadaga. Ibacani jo salawa'e. Napa makkadaki? Bismillahilladzi la yadurru ma Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Sadaqallahul azim. Yang terhormat Bapak Camat Mattiro Bulu, yang kami hormati Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, yang kami hormati Bapak Kapolsek, yang kami hormati Bapak Kepala Desa, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, serta hadirin wal hadirat engkae namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tasukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala na karena pammasena, engka manimukisi pada nawareng umur malampe, nappetotorosiki hadiri ri onrong mabbarakkae, de lengngakatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Mudah-mudahan to pada mala bokong, na to makkacio okko Nabitta, mammagi-magi na to pada salama lino akhira, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawat tamaneng, engka itu ilolongengngi syafaatna ale malebbina Nabitta ri sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Jamaah Maulid engkae namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narampai ale malebbina Nabitta makkada, "Man ahya sunnati," nanigi-nigi to patuwoi sunnahku, gau-gauna kedo-kedona massu'naro, "faqad ahabbani," sitongeng-tongenna napojika tu. "Wa man ahabbani," neke nigi-nigi pojika naseng Nabitta, "kana ma'i fil jannah," sibawaka tama ri suruga pammasena. Nah, sekarang yang menjadi persoalan, iyaro tanra-tanranna mappojiki lao ri Nabitta, ipatuwoi sunnahna. Warenni seddi contoh makkada, iyaro kongka tau napoji sidde tau, biasa itu marewe' narampe. De napaja nacurita. Iya kongka seddi tau maladde napoji bekkuna, de napaja nacurita tauwe. Makkada engka bekku kokko bole makko modele'na. Iya kongka janda, ya, turi rampe duda, nah, itu perlu dipertanyakan. Biasa ada cinta di situ. Ah, ka cocok memang itu. Janda itu memang jatah untuk duda. Ya. Sekarang kita ini tanra-tanranna makkeda mappojiki okko Nabitta, kira-kira kasiage rampe Nabitta. Maka iya mancaji bokong lao ri idi maneng, insyaallah. Iyanaritu iyako yaseng alewe mappoji okko Nabitta, de namelo tella salawatna ko ale malebbina Nabitta. Saya sampaikan kepada kita semua tabe. Namo iyami bawang tapolei lisu matu e. Aga iyaro targetkangngi salawat e minimal bekka 100 sesso siwenni. Ada anakta, sampaikan supaya dia terbiasa baca salawat. Aga barakka'na salawat e? Iyako meloki rasakangngi barakka'na salawat e, usahakan istiqamah dan ikhlas melakukan. Pokokna yarengngi wettu massalawa minimal bekka 100. Na sedangkan cicemmi massalawa okko Nabitta, makkedai ale malebbina Nabitta, "Man shalla alayya," nigi-nigi massalawa loriya ciceng, "sallallahu asyran," isalawakiwi ri Puang Allah Ta'ala bekka 10. "Wa man shalla alayya asyran," na nigi-nigi to massalawa loriya bekka 10 nasa Nabitta, "sallallahu mi'a," isalawakiwi ri Puang Allah Ta'ala bekka 100. Jadi ko yulle massalawa bekka 100, nasalawakiki Puang Allah Ta'ala bekka 1000. Begitu hebatnya salawat tabe. Ale malebbina tu Puang Allah Ta'ala jolo pertama kali massalawa okko Nabitta. Ikatahu yusalluna alan nabi. Sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala nennia malaika'na massalawa lori Nabitta. Jadi Nabi Puang Allah Ta'ala jolo sibawa malaika'na massalawa nappa napparentangngi lao ri sininna atanna. Iyatoro atanna, tabe, de'tona iya manenna tu atanna Puang Allah Ta'ala nasuro massalawa. Namo selleng. Iye, nigami pale selleng mateppe'e mi nobbi Puang Allah Ta'ala massalawa. Buktinya, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," hai sininna to mateppe'e, "sallu," assalawa ko lao ri Nabitta. Jaji namo selleng ko de' namateppe' marejjing nabaca salawa'e. Terus terang. Nasaba' itu yasengnge agama, ibadah itu, ina tania teppe' marejjing. Korenni contoh, Pak. Perintah puasa, iyana tania teppe' de' nacoco'. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." He sininna to mateppe'e, wajika ko manna mappuasa. Jadi namo puasa itu, namo selleng ko de' namateppe', tidak terpanggil dalam ayat ini untuk melakukan puasa. Satu. Yang kedua, majjuma'. Pada mate Juma' itu, namo selleng ko de' namateppe', de' nayobbi okko Puang Allah Ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu, ai sininna to mateppe'e, idza nudiya lis-sholati min yaumil jumu'ah. Yako yangobbirenni sempajang Juma'e, fas'au ila dzikrillah, agati-gati nolisu maringerang ri Puang Allah Ta'ala, wadzarul bai', salai balu'-balu'mu. Biasa engka makkeda, "Iko makkeda itu, Ustaz, pabbalu'-balu'e mi yobbi lo majjuma'." Pa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Salai balu'-balu'mu." De' nayobbi paggalungnge, de' nayobbi paddare'e, de' nayobbi pakkantoro'e. Namakkedami Puang Allah Ta'ala, "Wadzarul bai', salai balu'-balu'mu." Ah, ini perlu jelaskan ini. Magi nakkeda Puang Allah Ta'ala salai balu'-balu'mu, nasaba' de'gaga pasibu'i tauwe ko tana Mekka biasa bakka lettu' makkukuewe, kecuali abbalu'-balukeng. Jadi makkeda kesimpulanna patafsirewe, sininna jama-jamang mappasibu'e untuk kepentingan dunia, iyana nabattauwe mangubbirni Juma'e, salaini jama-jamatta. Nah, tapi saya tambahkan sedikit terkait dengan sholat Jumat. Iya wettunna Nabitta cicemi tebbang. Nasaba' perkembangan, pena lo, pena sibuk i tauwe, nanti pada masa Utsman genna i kedua tebbang. Nasaba' mage engka jolo bappa paringerra bettuanna makkeda, "He, Juma' itu." Massedia-sediani tauwe. Nappa menre' pakai aga senna pabbang i kedua e, menre' dipakkatobba itu. Ah, sedikit juga tambahan. Iyaro ko tollo majjuma Bapak Ibu yang hadir, tabe orane makkunrai wedding lo majjuma. Iya ko engka makkunrai lo majjuma, nacciori katobbae, nacciori sempajangnge, dena naparellu massempajang loro. Gugur duhurnya. Ustaz, asa sunna mi Jumae? Tabe, tania Jumae sunna ri sesena makkunrai. Laona majjuma, lao. Sunna illau. Laona mi sunna. Tapi ko laoi majjuma, nassempajang, naikuti pakkatobbae, na detto naccurita. Maka dia gugur duhurnya. Makkotoro di buranewe, maderri to engka masigi makkatobbae tauwe. Saliwengi monro maccurita. Ai, tabe, dega talolongeng, pa lebbi ko de talo majjuma. Iye. Makanya di makkunrai, ko pole majjuma lakketta, tatane-tanaiwi, niga makkatobba ambo'na. Iya mo atu. Kede niga sero pole massebe biccu taunna ro. Kedaga pale nabaca-baca, nasa turimu atu maccenne-cenne. Aga iyaro nasa turimu atu. Ai, maccurita iye. Ina degani saccurita ko pole majjuma, iya ko de naccurita matinroi. Koni tu. Nah, saya ingin tegaskan di sini Bapak yang hadir, tabe. Iya ko menre ni pakkatobbae, saya ingat sekali itu dulu. Kuingerrang ero sekitar kira-kira 10 tahun yang lalu. Iya ko tollo makkatobba, sebelumna to menre pakkatobbae, iyaro pabbangnge gilingi jolo loko jamaae, to? Nabaca makkeda, "Fa iza sa'idal khatibu ala mimbari," narekko menre ni pakkatobbae ri mimbara'e, "fala yatakallam minkum," aja naki nengka maccurita. Wa may yatakallam faqad laga, nigi-nigi maccurita, majeppu maggau sia-sia, wa man laga fala jum'ata lahu, na nigi-nigi maccurita maggau sia-sia, de nassa jumana yessuiwi. Nappa giling menre ni pakkatobbae, iya wita ro auke teddenni. Degaga ni ro, Pak. Lennye' niro. Jadi maderring ka tau, menre ni pakkatobbae, maccara mate monri. Tabe, iya nenre pakkatobbae taccurita, dega jumata lolong. Apalagi ko saliwaki monro. Iya mi nawedding to monro saliwa ko desi sena ga yonroi laleng, cocok. Na maderri mega lobbang, saliwa monro maccurita mappelo. La ilaha illallah. Dega jumata lolong, Pak. Upakalembai haddese'na Nabitta iye. Makanya ko iya makkatobba, jarang saya tidak baca hadis ini. Ko iya makkatobba, nasaba dini gaga ero rampe ro makkero. Iye, engka to maderri masigi, Bapak sekalian, to menre na makkatobba, mappasilolongengi dui bendaharae. Paja ini. Saya minta maaf ini. Iye, kalau sudah khatib di mimbar, de na gaga di aktivitas, Pak. Malah kanja'na itu gaga itu, sebelumna menre pakkatobbae, palari memang ni ro cilengangnge, matanra mato itu ko massumbang. Natajang. Iye. Engka tau-tau iya ko mica metete massumbang, kala mana nalapa matanna. Iye, ini sangi melalo cilengangnge, milo doangi. Oh, lo, lo. Sekali nalaba cilengan, alhamdulillah. Selamat sih. Ini saya ingatkan nih. Jadi, iya ko melo mettoki lo majjuma, usahakan aja taccurita. Ustaz, pekko ni ko to matinro, bennengeng kalalana pitte-pitte, lebbi ko matinro ki, ne ko maccurita ki. Toh? Tapi iya ko matinro ki, tabe. Iya ko to matinro narapa manemmui dua poncinge. Tisseng poncing? Iyaro seppi ori e. Kalengi to ori, lengi poncing. Engka tu pallawangenna seppo e. Iya riaseng poncing, iya ko engka tau menre pakkatobbae, terus matinro, narapa manemmui poncinna, tidak batal wudu. Tapi iya ko matinroi natitti, siddimi poncinna tadang, tarakka poncingngi siddi, assuki majjenne. Kenapa? Dikhawatirkan jangan sampai keluar angin. Silakan buka fikih. Itu. Jadi, idi ibu-ibu e, tapodangi ambo anakta, tamamukki gaji masigi ko majjuma tauwe. Itu. Ini penting. Ya. Nah, sekarang hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, toli sudah kira ku persoalan yang nangis, maka terkait dengan salawat. Ya. Kasiaka ki masalawat di lalenna tasseso siwenni. Diusahakan itu. Ya, la isara tudangi masalawat. Nah, itu bersalawat luar biasa hikmah, barakkana. Anda akan rasakan, bahkan idi paggalungnge. Ya toh? Idi paggalungnge tabe, saya minta maaf ini. Iya ko to melo mappanobine, ya ko weddingi massempaja sunna ki jolo. Ya, massempaja sunna ki jolo, massempaja sunna hajat atau sholat sunna biasa. Doang rakammo, purai matu ero to melo doang. Puang, narapisi wettunna kasi e, meloka mattaneng e. Iya mattaneng, Puang, idi pakke wassele. Iyaro. Apa tania tu idi paggalungngi, Pak? Aja lalo gaga teri mattuangi alena maggalung. Iya. Mak menteri tu jingka paggalung takkalupa. Itanaiwi ko bali galunna, sabwe kanja pasena, seddi to gacco ka riolo ni, oke, riolo pa na riolo. Ko paggalung, oke, de pagaccauka. Wah, takkalupa ko tu sapo. Itu. Magi na ditu, makkeda pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Namasa gitu, bos, kala bennengi di paggalungnge melo mainga, namo aseta mi bawa, tita wadding tokki mainga. Kutaniki gari paggalungnge, niga na paggalung mite asena mabbua. Degaga tu. Niga na? Ditto kaping dari mana? Niga na paggalung mite asena mabbua, degaga. Buana mi asena nita. Itu? Iya, di ko massui ko ele ina sawi mabbuani aseku, aga bettuanna ero? Napatinro-tinroki Puang Allah Ta'ala, napabbua aseta. Napaistirahatki Puang Allah Ta'ala, napabbua aseta munri. Masa tidak mau sadar dengan ini? Makanya degaga cau itu, ya ko engka melo pagau ko ki Puang Allah Ta'ala marillau. De galengngi. Makkotoro matu ko melo siki mappasangki. Idi na pammulaiwi. Jadi ko purani nangi assempajangeng to melo doang, idi pammulaiwi ko to melo mattaneng. Gitu? Sebelumna no pattana gajie, idi jo pammulaiwi. Ibacani makkedaga. Ibacani jo salawat e. Nappa makkedaki, bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, degaga pakkajaja mai pole ri langi'e, nennia pole ri tanae, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala. Pammulaini, purani pammulai matu, nappaki gora, podangi pattana gajie, bismillah. Namutu de nassempajang mabbismillah tu. Apa igoraiwi. Kan begitu. Insya Allah. Ane ketingerangi, iya ko baja sangadi taduppa aseta, tingerangi sekke'e. Tingerangi Baznas. Kan begitu. Nah, iya tu, Pak, maderri mega makkutana, engka sibawaku anggotaku yaseng Abdal. Abdal, paggalung. Ternyata Ambo Dalle asenna. Iyaro Ambo Dalle. Engka manengi paggalungnge lo makkutana ku alena, makkeda aga tagorengi di galutta Ambo Dalle wi. Manre muna sebbalao lima, iye di melo ji cappu e. Makkeda Ambo Dalle, de tu gau baca-baca, kada iye engka mugorra-gorra naseng galutta. Makkeda iyemi ro bawang iya naseng, warengngi hakku Puang Allah Ta'ala, hakna Puang Allah Ta'ala, nariang matokka hakku Puang Allah Ta'ala. Makkeda aga iyaseng, makkeda sekke, sekke'na nala sara. Engka to paggalung taneka iya pole daerah Pancalotang. Kede sas aga baca-baca na de nanre balaoe. Anakku ipodangi puanna balao. Makkeda ro paggalungnge, niga puanna balaoe? Makkeda ka siaga memang je puang. Nakkeda ciddi nakku, iya matu tu puanna balao, iya matu puanna tauwe. Ciddi mi Puang Allah Ta'ala. Kede masuk to sas, anakku biasa mu tapassu sekkena. Makkeda manengro paggalungnge, aga yaseng sekke. Ako i, lu massikola mala jiji. Tegaga. Itu. Ini tabe, ini yang jarang lakukan ini. Ya sikanjane di paggalungnge tu, aja tapalisi jolo gabata sebelum tapassu sekkena, passara memang di sekkena paggalungnge. Nah, detto je tu nillau manengi Puang Allah Ta'ala. Mala iya ko engka tau duppa lima karung, makkeda agamata, aja numpassui ko taggenna. Ko lima karung mi. Lebbi pi pitu karung, lebbi pi 700 kilo bersih. Contoh, 10 karung. Karung to makkeda 1000 kilo to, berarti 1 ton. 1 ton. Iya ko nalai weledeng ipake 50 mi kilo nillau Puang Allah Ta'ala, 5 mi persen. Jadi ko 1000 kilo, 50 mi kilo nillau Puang Allah Ta'ala, siaga pi monro? 950 kilo. Allah. Magi pa ena makuttu tapassu sekkena. Akad dika. Itu. Pekkoni ko welangi pake. Iya ko welangi mammessangi pake 10 persen massu. Iya ko 10 karung massu isi karung. Siaga pi monro? Asera pi karung. Iya ko meloki mappassu sekke aja mutangngai mabberiangnge. Iya ro monro e tatangnga. Marejji memang, Pak, tiri ro tangnga melo massu nasela makkeda benena, menga-menga ko ambo'na. Sitengnga karung itu si dipasa itu. Marejji memang. Makanya ada pengalaman paggalung, punna galung, Pak. Engka tau pura maccurita, wattu ero siaga galunna, appadatu 60 na hetto. Maccuritai. Makkeda, "Iya, Ustaz, iya ko mattelponni paggalukku, makkeda Pung Aji, purani sangki, upoda memenni, passu memenni sekkana, aja mupitangnga." Magi naseng upodangi paggalukku makkoro, Ustaz, aja kamma matu makkeda ditirini karunna, sekka manennengnga mitai. Saya tidak mau seperti itu, sampai muncul tidak ikhlas. Makanya nasengia, usuro memanni paggalukku, aja di mupitangnga, sekkana passu memanni, iyanaro anukku ba mupitangnga. Tabe. Apalagi idi paggalungi, Pak, sekalian, maderri tu mario-rioni mite galutta. Engka bali bolaku, nasesesso diangesso idi to mappasangki. Ih, macaweni tu mappasangki, Pak, makkeda sessomi duang esso. Sekalinna genne siminggu siruntu, Kak, Kak, siaga mo isa na galutta. Nasaloe aja takkada. Cabana de to mallopi, nappa to luppa curu, de gayala. Namo ero nasa de to wissa makkeda, "Asiwi moga sangki, Pak, to curu." Itero, Pak, padahal purani ro kira-kira nareke-reke makkeda, "Siko matu e karunge." Wedding jaji benena pura toni maddeke-deke lai karo, maka tomi melli akkue, tomi melli akkue. Apa yolo pitu bene maddeke je kumi massangki lakkainna. Iya. Ini saya ingatkan ki. Jadi itu makko itu maderri ro dalle e, Pak. Okkoni lagi sumpangnge, de disseng makke dalle temu pengapa? Maderri tette allua. Apalagi ko nappai rita, ai tabe, iya Puang Allah Ta'ala ko melo male waramparanna atanna, mega carana, napanreangngi api, napinnongi panga, nebuaraki lasa, macenne mabbura, cappu doi abbura, de napaja lasai. Begitulah cara Allah mengambil hartanya orang. Na degaga punnata, makanya ko meloki magampang mabbere, ciddi kuncinna. Aga ero, aja nengka taseng anutta. Itu anunna Puang Allah Ta'ala, marde itu to marejji mabbere ku terima kadeke anunna maneng ji Puang Allah Ta'ala degaga, kan nappakatenniang mukkaidi. Itu. Nappani tabe macarepai gabae yakko de dipassu sekke'na. Warekki contoh. Iyako kira-kira tau rioloe to, de'tona riolo ladde. Apa iya wingerrakko loka salo'e, Budi? Iyako melo kaddia wettuero depa gaga dinamo ko Massepe, to Massepe ka iya. Pacca mattana to allakuang. Iyako Massepe wettuero, saya lahir 1977 di Massepe. Tanggal 25 kelas di KSD. Depa gaga dinamo. Iyako tollo salo e meddio, nappai makkeda to matoae, buaki buju-bujuna. Tumi buana buju-buju to. Pallibu ro kessi e. Makkeda ka maka je cerepa wena. Ndo e, makkeda indokku. Timpaiwi na, timpaiwi, mapaccing tu matu. Ternyata ro we ku turi timpai, timpai, nengka buju turi timpai wena, mapaccing tu wena. Makkototu warang-parangnge. Iya nengka warang parang tuli massu sekke'na, massu sidekkana, mapaccing warang parangnge, yanre salama lino ahera. Tapi iya nengka buju, de' nengka timpa-timpai, macarepa tu. Iya, liwe belle. Makanya, kita ini pegawai negeri, Pak. Saya ASN. Depak. Alana mua deceng, ipassu memanni sekke e, dapat peterima yakin. Iya. Bahaya itu sekke e. Makkasolang itu gagai ko dini passu sekke. Iya, tapi ingat, iya ko to mappassu sekke, de' na wedding okko masigi bawa. De' na wedding yasumbangeng sekke ko masigi. Tidak boleh zakat masuk masjid untuk pembangunan, tidak boleh. Iya. Aga pole tau masigi, purapi passu sekke, na nengka lebbi-lebbina sumbangan ni senna, sedekah boleh masuk masjid. Madering ka to massekke 5.000, sekke aga 5.000. Coba gare, Pak, tapikkiriki idi paggalungnge, tanya apa tu, tu pa idi paggalungnge, pabberi da Puang Allah Ta'ala. To malasami bawa, jamba-jambami bawang. Tega jaji. Masemmangmi bawang. De' talao, mu malua galutta. Cobanna manenna galungnge. Makkeda galungnge, je managa to madisi nassellai punnana. Cobanna manenna galung. To, idi, de' napaji perhatikan galutta. Tapi sini teman-teman bikin kehadiran tabe. Itu adalah pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini penting. Nah, jadi iyakko mala engka biasa urampengi paggalungi makkeda tabe. Kira-kira nappa tengkalinga. Dua rupa tu balawo. Engka balawo langi, engka balawo tana. Wagguri wettukku pesantren pai. Ternyata sikenna ayatna Puang Allah Ta'ala. Allah mengirim kodok, Allah mengirim belalang, Allah mengirim sejenisnya sebagai peringatan pada manusia. Jadi engka gurukku yaseng Ustaz Bukhari, apa biasa nengkalinga makkeda engka balawo langi, nalai sara wettu ro tomatoe naseng, malai bessi, napacenga iko galungnge, naponriase cacana. Naponriase cacana ro bessi. Ternyata ele'e engka balawo tappaca okkoro bessi. Maka mereka tambah yakin bahwa ada tikus kiriman dari langit yang mengiring adalah Allah. Kenapa? Sebagai peringatan kepada manusia yang tidak memperhatikan zakatnya. Silakan coba. Iya. Jadi de' nasiaga ni lo Puang Allah Ta'ala sini tu mutama lebih king katiri tali sari sekete. Itu. Iya pale ko de' nagenna sipassekke, makanja jaga mata. Tabe, lengi tu sekke, lengi sidekka. Iya ko sekke, engka bilangenna, sikoappi massu sikoewe. Iya sidekkae, siagi-siagi. Iya sekke'e engka wettunna. Iya ko paggalung purami mappassangki. Iya to siddi penne ulawang, engka to tu maderri ulawanna sisikku. Wai, deje nakedo sikkuna ko lai botting. Makkala bakappu to menjadi aga makuke pa ati kila lemassu ka jeru sekke'na. Tabe. Akkamma tu ritapake ulawang ritapassu sekke'na. Iya ulawengnge, iya ko turi ipakai, cicemmi nawajiki sekke. 2,5%. Siaga yaseng ustaz, iya ko 1 juta, 1 garang, to? 1 juta, 1 garang. Berarti ko 100 garang ulawetta, berarti 100 juta. Iya ko 100 juta siaga sekke'na, ilalenna 1 juta 25.000 mi nillo Puang Allah Ta'ala. Tarekenni, iya ko 10 juta 250, berarti ko 100 juta, 2 mi juta sitengnga nillo Puangnge. Siaga pi monro, 90 pi juta, 97 pi juta 500. Mega mopi monroe, cicami passu. Tapi iya kongka tapparakai ulaweng batangan, sekarang kan ada mas batangan, Pak. Itaro ko bolae, 100 garang, narapi sitaung, passu sekke'na. Narapi sitaung pemeng engka mopi, passusi. Ke di mana marepe passu, itu engka mopi, syukuru ko engka mopi. Mana ka jadi tapahang iro? Ah, ini perlu dipahami, Pak. Nasabanna massu manengngi sekke'na to mega dalle'na, to mega waramparanna, paggalu, tau sogi dan semuanya kalau sekke'na de gaga to manre mapeddi-peddi pasti di kampung. Makanya ada pendapat itu, iya ko idi pakkampong mapassu sekke aja jolo mupassui sekke'mu. Nasa magai pura taddekeng itu bennengnge massu manengngi sekke'na seddi pakkampong, iya nawajiki sekke, de gaga to manre mapeddi-peddi kutu kampong. Itu sudah terhitung, Pak. Tapi mega marakka, mega makeddi, mega magangkang. Tiga bubuhan itu keddi barakai. Engka tau makeddi. Hei, mamana itu. De napaja ningerate. Malasami bawang, nasa malasai tau keddi e. Engka tau namette makalai macawe ni atu mate. Isenna mate nasai, mate la keddi. Mate naseng aji keddi. Ih. Sekalinna mate aji keddi, engka si anakna. Engka panci-panci makana cedde nae. Wi, makeddi nasai, ambo na mupa. Makeddi mana kan terkenal ambo ni makeddi. Engka to mato mate makana aja makan ambo na nini na mupa mittu maka to keddi. Coba, Pak. Ini ruasa nak ke di mamana tu keddi dia. Seterusnya, kembali kepada persoalan. Jadi, lisu ki memang sisa ke salawat e. Jadi, iya makkukkai, Pak, iya mo batta pole lisu. Nappa nitu salawat, insya Allah, napabelai ki pole abalae. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." De napanonno ipaccallanna Puang Allah Ta'ala siddi kampong, narekko engka ko Muhammad ri tengngana kampongnge. Tapi pekkoni makkukkewe, de'ni ka Nabitta. Oleh guru kita Profesor Doktor Nazaruddin Umar. Makkeda gurutta, iya kongka tu tuli baca salawat ku tu kampongnge samanna napakengka ale malebbina Nabitta. Insya Allah terjauhkan dari bala itu. Makanya nangi dipattenengi, insya Allah passalawat ki. Itu. Assalawat ki. Luar biasa itu barakka'na salawat. Ini. Seterusnya. Iyaro Nabitta di samping nange cinta sampai irampe-rampe, yang kedua, iyatu ko ipuji agagae, iyaccuri kedona. Maga ampekedona Nabitta. Tabe. Wingerang ladde gurukku makkedana, aja musappa iyaro kurang ajara'e. Iya ko engka tau lalona aja lalo micawa. Kalinga ya. Iya ko engka tau lalona aja micawa. Ko meloki micawa na engka tau lalo perrengi cawata. Makkeda magai, nasengngammaniha alena te mucawa-cawai. Satu. Yang kedua, pappasenna gurukku ye wettu pesantren. Aja lalona muammiccu ri wettu engkana tau lalo sideppeta. Magai, makkeda nasengngammaniha alena te muammiccuang. Nah, iya maksudna iya bicarae aja musappai na tersinggung tauwe na mapeddi atinna tauwe. Ampekedo maneng Nabitta, Pak. Makanya Nabitta wettunna engka tomatoa majjenne, sala-salangi batena majjenne. Nabitta memang parangi nakkitaurengi yakko tersinggungi. Asa je tomatoa e sesa, Pak. I, melomi Pak Guru, le pudammi le pattujumi nasengi Pak Guru sae. Macoa ka na iko. Apalagi ko bangsana ko kasiya Pak Guru itu nasa anak-anak muana. Biccu topo. Asa je ko tu mabiccu Pak. Rummu ki na pandang-pandang enteng tauwe. Iya. Okko ka Madinah. Menunggu waktu iqamah. Engka tauwe sideppe, natanaika, nasa dari mana? Ka dari Indonesia. Keda haji apa? Ka haji plus. Subi, apa usahata? Atiku ilaleng napandang enteng sika sa tau gigi. Mana ka natanai ka makkeda apa usahata? Betul na maka tapo di ko haji plus, na masoli haji plus sih. Makkedaka, "Tidak punya usaha, Pak Haji." "Kenapa boleh bisa berangkat plus?" Waktu itu tahun 2015. Itu. Makkedaka, "Tidak ada ji usahaku, Pak Haji." "Kenapa boleh bisa berangkat haji plus?" "Tapi, Pak Haji, saya dipanggil mendampingi jamaah haji plus." Oh. Engka to kampung pole maccarama. Nappa kattama yawana pestae, makkedai tauwe, "Sibici-bici wangkalinga puro." Nasenning are mobbi anana maccarama. Allah. Kira-kira 7 tahun yang lalu kejadiannya. Atikku laleng, aja na engka naseng anak-anak kasi tauwe. Taroni dia. Sekalinna tudanga, engka nallo bicika. Makkedai, cinampa ni gari maccarama di. Kabba. Kabba. Kamu 5 menit jaji to Puang Haji naseddei pudattu ma apa engka ro naseng Puang Gawaewe me engka me nalawi benena bos e. Yapo ya kabba Puang. Tudanni. Mende na maccarama de naganna 10 menit. Eh, sekalinna nona tudanna engka ro pabbici lisu. Nasemata cinampa mi. Kada ka, ah, sidinna makkada. Nakkada, musi jakko makkunurung di. Ka dena na cucu minriki Puang Haji Pak Nuni. Madde, saya belum ada masalah. Pulang. Engkai punnai acara macai Pak, bayangkan ko yawana pesta ye. Eh, maega tau, manenna-nenna ko yoloku, "Ustaz, kenapa sebentar sekali ceramahnya? Tidak sampai 10 menit." Ka taddampengeng ka Puang, engka nangngi bici ka makkeda cinampa ni. Kegero, jello ka. De ukedo. Tapi karena macai i macella ni matanna, ai makkedde na jello ka kero Bu Aji. Ustaz, tamu miro, maneng kero tengkalinga bacana. Makka taddampengeng ka Puang, alena nangngi bici ka. Ini pembelajaran buat kita, makkeda iya ko to tamu, aja ni idi memang atur. Bangsana na loki bolana tauwe. Tappa iruntui kaderana monriasi ajena, aja na murusu i. Ako pura na teme coki, jadi na bissai to. Ina tu. Pokokna ammekko-mekko batu mitai. Wedding moki makkutana, aja ni di lengi tu ko yakkutanangi, lengko idi mi matur tauwe. Wi, lettui manenna sai, pakanja-kanja kaji kaderamu, kan kaji makku ni. Eh, ini satu gambaran, bahasa nani di ibu-ibu, iya ko idi meni mappattaja aja na je talau. Iya, lettu ukur alena maseka lisu, aja na je mulau. Iya. Engka tu cedde. Tabe. Iya ko minri paccaramae, aja tabbici. Kelelling seddi. Aga idi ka patu nabbici kan. Palai ko pura ki mabbici nappa mita si ki. Na iye idi marummu ki, merica ori jadi. Yang kedua, iya ko mitai jange, aja na jange cuku, idi cuku ki jange. Wi, nakkai makkui napake nita. Aga betul kan ero, makkai, matanna dicuku makkui. Ini pembelajaran dan ini sunnahnya Nabi. Kalau anda ingin dihargai, belajarlah menghargai orang. Katoli u pole maccarama, Pak. Mappanre ni to mappabbottingnge, mappanre. Ka wimeng kaji mappanre ki. Engka na matti makkeda, "Accarama mato ki, Ustaz, to manre mato." We, makkeda ka Bu Aji, "Idi na maccarama na iya manre." Iyana tu makkeda de nissengngi perasaan. Makanya, Bos sekalian, saya minta maaf. Inilah hikmahnya. Jadi, iyaro nangnge nabitta, iyaro tomatoae pekko carana, tania alena mamparang, napodangngi Sayyidina Ali, "Ali, ki jolo le. Engka ro tomatoae, iya ko majjenne i baja, ajjenne ki ko sideppena." Ternyata ro Ali natajeng, sekalinna engka niro tomatoae majjenne, lari toi Ali majjenne ko sideppena. Iyaro tomatoae naperhatikangi carana Ali majjenne. Mannawa-nawa toi makkeda, "Iya gaji ro sala-salang, Ali ga? Ma de na pada-pada caraku e." Tapi makkeda ro tomatoae, "De na mungkin Ali sala-salana, saba alena macawe okko nabitta." Pada akhirnya mengikuti cara wudunya Ali. De nisseng alena makkeda ipagguru ki tu, itulah caranya Rasulullah. Engka to na engka nabitta okko laleng masigi'e, mabbicara sibawa sahaba'e, tappa engka oni ettu. Battoana tappa engka taccipi reke. Saking semangatnya sahabat, de gaga mennu. Tapi nabitta naengkalinga iyaro. Purai nangnge ro maccarama nabitta, napoda manengi sahaba'e makkeda, "Makkukkuewe, to pada massu maneng majjenne." Jaji, de gaga missengngi niga mettu. Ya, poa idi, nappai mabbau to sijallo-jallo na. "Iko kapang mettu." "Tania tu, aja mu kajallo-jallo." Maderri sijaguru tauwe patu gara-gara tu. Ini tadi tak keburu, macai jallo. Jadi ini makanya itu ettu e, Pak, tambah ami e. Ka biasa maneng mo ki kapang mettu to. Itu ettu e tellu rupa. Engka ettu moni. Nigi-nigi mettu na moni batal. Magi-magi uninna. Yang penting moni. Siseng mala moni na tu e. Iya ko bacana pakkacapingnge, ya engka makkeda caus. Engka to makkeda los. Terus engka to ettu tu de na moni. Tapi mabbau. Batal. Ya? Iya tasedding, engka makkeda sedding mabbau, batal. Kentut yang ketiga, ini yang menjadi persoalan. Was-was, maksudnya seakan-akan ragu ki makkeda mettu ga jero dega. To? Pada ko mallolisui. To, biasa makkeda, mettu ga jero dega di? Iya sala detto na moni, detto na bau, tidak batal. La yansarifu hatta yasma'u sautan au yajidu rihan. Makkeda Nabitta, lanjutkan sampai engkau mendengar bunyi dan mencium bau. Itu perlu dicamkan dengan baik. Iya. Nah, seterusnya sininna tomatoa malebbi kengnge hadire. Jadi, iya ko Nabitta makkoro carana supaya de'na tersinggung tau. Iya. De'na wedding marommo toto engka tau melo mappagguru naseng, mattagur'i, mappatuju, tapi caranya yang tidak benar. Namo deceng melo ipalettukangngi tauwe, ko tania ko tengngana madecengnge, de nulle tarimai tauwe. Tengngerangngi. Contoh, engka masigi pura uonroi leppang massempajang mangaribi, makkeda imangnge, "Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Makanja iengkalinga tu, tapi salai. Jadi, upodangngi ero sideppeku, maka imatta gairo, makkeda iye. Ka biasa moro yamparang-parang ero ahad. Ka de nalampe okkoro, makkedami ahad. Makkeda ero sideppeku, pura mo yamparang, Pak, makkeda iko pole imang. Ternyata okkoi tengngana tu egai namparang. Masiri memang tau e. Itu. Jadi saya alhamdulillah engka masigi onro leppa massempajang issa, iyaro pabbangnge makkeda asyhadu Allah ilah, to, biasa ki mengkalinga pabbang makkeda to, itu kesalahan besar. Asyhadu Allah, salah. Yang benar, dengarkan. Asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu Allah. Tania asyhadu Allah. Tania lapaleng Allah koro. Mega kasi pabbang makkoro. Jadi iyaro masigi e, pura onro leppa, kebetulan ku Pinrang. Massu maneng meni passempajang issae, iyaro pabbangnge napaddei lampue. Ya tettomu pa koe. Utajengngi. Massu maneng tauwe, padde lampue. Keni massu, utahangngi. Idi nangnge baddi, kede iya, Ustaz. Kak, weh, makanja saddatta. Alhamdulillah, turidi isuru, Pak. Engkami cedde mi pattuju, agar maka tania tu asyhadu Allah. Kada, tania aga pale lapaleng Allah kuro maka tania. Kada aga pale kuro ka alipu, nun mate, lameng massu lekka. Makkeda bacana Allah. Makkeda ro pabbang, la ittaku sala-sala degaga mamparakka. Akkeda ka, aku le ni sette tauwe, Pak. Nasa terima kasih banyak Ustaz tapodakka. Magai nasaba dudu ama. Makkero carana. Jadi ko meloi pagguru te yampara te pattuju, sappai onrong makanja'e, ne podatte nasiba madeceng, maka orang akan terima dengan baik. Itulah Nabi. Seterusnya, Nabi te itu orangnya penyabar, Pak. Iyako mabbicara sabbara i tauwe, oh, luar biasa. Aja mona yala maneng sabbarana Nabitta. Iye. Iyaro Nabitta, iyako mello masigi'e, engka tau buta tuli leppanna timpu. Te. Iyako natimpu ero tau butae, manenna sero tau butae, nasahe. Misseng mombo yasengnge Muhammad. Makkeda Nabitta, "Iye, magiro nasaba penjahat loppo iyatu." Padahal Nabitta timpui tau buta. Iya nalo masigi Nabitta leppasi timpui, manennasi. Ih, aga napo naseng aja lalo maccuri mbo itu agamana bawai Muhammad. Pabbelle aladde tu Muhammad tu tau ja sipa. Apakah Nabi marah? Tidak. Natimpumui. Padahal maka kanja lai sadu, benneng idi lo. Cabanna idi to. We, iya je timpu kue. Mucuri tajaka, tapi pako bami. Tapi Nabi apakah marah? Tidak. Dia tu nak komentar makan orang minta, "Oh, iye, oh, iye, bah." Maja siro timpui, de' nametta, mate Nabitta. Ah, ada sahabat yang menggantikan. Iyaro sahabat e, nappai cicenna timpu. Makkeda ro to buta, "Jolo, jolo, jolo." Ai, de' napada naseng i pattimpu e, wenni. Makkeda te sahabat ero, "Ai, de' iya moje, nasahatania." Nappa tu nasa tabelle. De' nakkoe, iyaro pattimpu e nasare nesso, alusu carana, upuji. Makkeda sahabat, "Mate iya tu, tu de' timpuiki." Makkeda ro to bute, "Niga memang iyaro?" Makkeda, "Itu timpuki sebenarnya ale malebbina Nabitta Muhammad." Wah, borang pati nasella tau kanja pale waseng tau ya. Pada akhirnya orang buta ini menyatakan diri masuk Islam karena akhlaknya Rasulullah. Jadi tabe, Pak, itu yasengnge selleng makkampe-ampe madeceng. Iyako engka passempajang kurang ajara, taniapa? Iyako tuli marasami, marasami itu, ko engka tu maka, "Saya ini paling sunnah. Saya ini taat beribadah, ahli jamaah." Tapi kurang ajara, taniapa? Engka turu'na tu isengnge etika akhlakul karimah Nabitta tu. Makanya Nabi, Pak, tabe. Nabi disanjung dalam Al-Quran bukan karena ibadahnya. Bukan. Tapi Nabi disanjung oleh Allah itu karena akhlaknya. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi na Muhammad coppo'na ki to makanja sifat. Jadi Nabi disanjung oleh Allah bukan persoalan ibadahnya. Tapi apa nih? Persoalan akhlaknya. Makanya, sini teman-teman lebih kengke hadirin, kebanyakan orang masuk surga nanti itu termasuk bagian daripada karena akhlaknya baik. Iya, makanya anakta, iyaro lagi bapak ibu, anak-anakta tampi madecengi, tepagguru mabbicara aja na kurang ajar, apa engkana anak imang keje wera, anummu. Iko, iyo. Idi tomatoae, iya pakko runtukka anana mabbicara kurang ajar makkoro, de' namabela wateku massappa, maka indo'na makkuatu. Tabe, Pak, tabe. Itu, nasaba guru yang pertama di dunia itu adalah ibu. Itu. Coba kere, iya ko tomatoa matika metto, makkeda bang anakna, "Iyo," tappa langsung tu nataguru, iya ko tomatoa makanja. Jangan bilang iyo, nak. Bilang ke, "Iye, ndak bagus itu. Yang bagus itu bilang ke, iye, idi, anutta." Begitu pendidikan kita, Pak. Saya itu, Pak, setahu saya dan seingat saya, tidak berani saya bilang sama indokku, "Enummu, iko." Tak berani, Pak. Nasaba makkuriti Pak Guru kita biasa ni. Iya mana ko malanggar nak makkeda iyo anu mulini yang parang-parang. Ai, tuli makko tu matu terru. Magai pendidikan na indokna makko. Saya minta maaf ini. Makanya anakta arahkan ke mana? Arahkan ke pesantren. Supaya apa? Akhlaknya bagus. Itu. Nah, seterusnya yang terakhir, melo palettu kemana kidi. Makkeda, di samping tadi mengikuti akhlaknya Rasulullah, engka totu sipatna Nabitta selain sabbara, ye, narampai nakorangi makkedai Puang Allah Ta'ala, Muhammadur Rasulullah. Ya. Walladzina ma'ahu asyiddau 'alal kuffar ruhamau bainahum. Yaitu naseng Nabitta, orang-orang yang bersamanya adalah orang yang keras dalam kekafiran. Artinya, de' namanya menyawana mita, ya ko talle-talle jago kampungnge, nalai sara nakkamparang. Tapi ruhamau bainahum, tette'i napakanjaki asisumpungenna padanna rupa tau. Nah, tabe', yako yaseng ale umma'na Nabitta, macawe' matoddo' tauwe. Aja' kamma de' to sewada gara-gara attoddokang. Pole ka Tancumpurai maccarama daerah Wajo, makkeda Pak Desa, engka tau naseng okkoe gara-gara attoddokang, na de' nasewada benena pada hinnya masserang. Jadi menre ka maccarama, upadangngi jamaah ko Tancumpurai adaku de' nagaga tau pada-pada rogiangenna nasengngi Pak Desa e, gara-gara attoddokeng napaja mattoddo. Apa masserangngi? Karena beda pilihan, siapa aja mappangewang, masserangngi, tapi paja tu mattoddo. Iyana riaseng gara-gara attoddokeng napaja mattoddo. Jadi aja ki gaga sala-sala, idi' messang itu rugi, idi' messang rugi, ko to sala-sala tu de' gaga bubuane sala-sala e. Mabbali bola ki to sisala, jangankan makkeda otono, namupa je na sila de' to ki lepa ko sisala kita e. Tapi ko to siama amo, silele tu dalle e. Maggere bembe' ki, ingera bali bola e. Manyama je na. Ramalangi matu, de' gaga kulkasta to, tapi engka kulkasna bali bola e. Ellini Pak Doko Esa. Pura tataroi wae, wedding mugi pappiru masappo 20, iya ko mateddai ale 10, cocok ni pakkoni tu. Itu. Melli boleh motor, idi helling na yelli, Pak, de' ulle melli motor. Helling na telli idi. Paccoka sappo lo pasae, kade diga helle, kade kamu helleku. Tosi gande-gandeng. Intinya apa? Iya asisalangi, makkeda Nabitta, "Man arada ayyabsuta lahu fi rizqihi," nigi-nigi to misegini aga dalle'na, "wa yunsa lahu fi asarihi," ilamperi umuru'na, "falyasil rahimahu," pakanjaki sumpungetta padatta rupa tau. Demikian, mari kita tutup dengan doa ya. Ada. Demikian, saya akhiri dengan ucapan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.